نوک آئی ءَ عہدہ زرتا اور سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ءِ حوالہ، کارانی حوالہ، چست و ایرانی بابت ءَ گپ جنگا ایں۔ واجہ اشرف صاحب، انچو کہ شمئے ڈپارٹمنٹ کمک مختلف شکل ءَ کنگا ایں، بلے بیماری، نادراہی مئے کرا باز ایں و پدا علاج سک گران ایں۔ و اے حوالہ ءَ شمئے ادارہ ہم بازیں کارے کنگا ایں، تاکہ مارا سرپدی بدے و آئی رہبند ءَ بوچوں کہ اگہ مجلس ءَ کہ چارگا ایں، آ وتی علاج ءِ نیمگا بکنت غریب۔ زاہد صاحب، بالکل مئے ڈپارٹمنٹ کہ استیں تو بسمجھ کہ ہما مردم ءِ مدد ءَ کن کہ آئی ءَ را کس نیں۔ کس ءِ مطلب اش ایں کہ آئی ءَ را کسے زر نیں، آئی ءَ را کسے مردم نیستیں، آئی ءِ مدد ءَ مئے ڈپارٹمنٹ سوشل ویلفیئر کن۔ مثال کہ اے وڑیں کہ مئے کرا انوں پرس کن یک معذورے، معذور ءَ را کسے نہ روزگاری است، نہ دگہ کاری چیزی است، نہ دگہ جاگہے شت کن۔ ایشی ءِ واسطہ انوں مئے ڈپارٹمنٹ ءَ یک کمک پروجیکٹ شروع کتا۔ کمک یک بلوچی لبزے، شما درا زانے، کمک کسے یک مردمے ءَ را مدد کنگ ءَ کمک بو۔ نوں مئے کمک ءِ پروجیکٹ ءِ توکا ہما معذور کہ آئی کسے دو دست پہ نیں، دو پاد پہ نیں، دو چم پہ نیں، آئی ءَ را کسے ماہ ءِ سرا وظیفہ 8000 روپے پر منتھ کسے آئی ءَ را کسے لوگ ءِ تہا آئی ءِ کسے اکاؤنٹ ءَ بی یا دگہ انچیں معاملات ءَ کہ پیسہ ءِ راہ دیگ ءِ طریقہ کاری بی، آئی ءَ را کسے ماہ ءَ 8000 روپے لوگ ءَ آئی ءَ را سر کن۔ ایشی ءَ چہ علاوہ اگر ہمے گونڈو ءَ کسے پرس کن یک مردمے اگر دست و چم و پادی شر آں، لیکن آئی ءَ دگہ یک معذوری انچیں جسم ءِ تو اگر ہستیں گوں، گڑا آئی ءَ را کسے ما وانگ ءِ ہرچی کہ خرچہ ءَ کہتے وانگ لوٹی، ما آئی ءَ را وانگ ءِ واسطہ کسے ہم خرچ دیاں۔ اور آ کسے اگر کسے کاروبار کنگ لوٹی، ما آئی ءِ واسطہ فری انٹرسٹ لون، آئی ءَ گوشن کہ بغیر سود و حساب ءَ آئی ءَ را وام دیگ بی۔ اور ایشی ءَ چہ علاوہ کہ یہ ہر ڈسٹرکٹ ءَ ہست ہر بلوچستان؟ ہر ڈسٹرکٹ ءَ وجہ حوالہ ہستیں۔ ڈسٹرکٹ ءَ ایک فارم ءَ رسی، ہچ مطلب جنجال کوئٹہ آگے ضرورت نہیں، کوئٹہ ءَ چہ آگے ضرورت نہیں، ہما ہر علاقہ ءِ کہ مردم ایں، ہما علاقہ ءِ ڈسٹرکٹ ءَ سوشل ویلفیئر آفیس ءَ برو، اے فارم کسے آئی ءَ رسی، فارم ءَ پر بکن۔ فارم چشیں بازاری فارم نہ ایں۔ فارم ءَ کسے سے مردم دستخط ایں، یکے کسے ڈپٹی کمشنر دستخط بی، یکے ہمودا مئے سوشل ویلفیئر آفیسر کہ نشتہ، ہمائی دستخط بی، تو ہمے دوئیں دستخطاں گوں فارم ءَ جمع کنے، فارم پر وت کسے مئے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ءِ ہما کہ آفیسر نشتہ، آ راہ داں کوئٹہ، کوئٹہ کسے ما ایشی منظور کناں۔ اور پدا ہما معذور ءَ را کسے ما اے چیزاں آناں سر کناں۔ پرس کن یک گونڈو ہمے معذور لوٹی کہ من کسے کارے کنگ لوٹی، من جاگہے روگ و آگ من تکلیف ایں، گڑا آئی ءَ را کسے موٹر سائیکل ءِ ضرورت ایں، ہم ما دیانی۔ دگہ چیزے ہم لوٹی کسے آئی ءَ را من دیاں گوں۔ تو اے باز جوانیں چیزے کہ اے حوالہ کار کنگ ضرورت ایں، مردم بایدیں ادارہ ءَ گوں ما نزیکی بکناں۔ اور سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ءِ کار، سماجی کار بہ بی یا ہیلتھ ءِ حوالہ بہ بی، تو اے یک بلاہیں چیزے۔ انویسٹمنٹ ءِ حوالہ اے وڑے، اے شمئے ادارہ سوشل کارا ایں، بلے پدا بی باز مردم تو کاروبار ءِ گپ جا۔ تو ایشی ءِ رہبند چون ایں؟ ایشانی پروسیس آسان ایں؟ ہر مردم ایشی ءَ کت کناں؟ جی، جی۔ نہ، ہر مردم نہ، اے مئے کہ کمک پروجیکٹ ایں، اے صرف معذور ءِ واسطہ ایں۔ معذور ءِ واسطہ ایں۔ عام مردم ءِ واسطہ نہ ایں۔ معذور ایں، آ بی کسے انچیں نہ ایں کہ پرس کن آئی ءِ کمکے دست خراب ایں یا پاد خراب ایں، آ لوٹی کہ من گونڈیں کیبنے پچ کنگ لوٹیں، من گونڈیں کاروبارے کنگ لوٹیں۔ آ یک مارا کسے سمپل وتی یک چنے پروگرامے دا مارا کہ من یک دکانے پچ کنگ لوٹگاں یا من دگہ چھوٹا موٹا یک بزنسے کنگ لوٹی، مارا گوشی ما آئی ءَ را 2 لاکھ بی، 4 لاکھ بی، ہرچی کہ آئی ءِ حساب ایں، ما آئی ءَ را کسے منظوری کنیں نا، آئی ءَ را کسے دیانے وتی کاروبار شروع بکن۔ بلے اے کسے زر، ولے واپس کنگی ایں زر پدا آئی ءَ را۔ لیکن آئی تا سود وغیرہ ہچ کسے شامل نہ ایں۔ باز جوان، اے حوالہ ما باز